Ah, che giornada, che giornada, che paese, che mondo! Davvero, viviamo in un paese assurdo. No se pol 'ndar avanti cosita. La situasion l'è insostenibile. L'è tuto un gran luamar. Ti do proprio ragione, sai, Dino. Ah, ma l'è tuta colpa dei politici. L'è tuta colpa de chi comanda che no ghe tendi a le sporcarie che la zente la combina. Parché quando la merda la monta in scran, o la fa spusa o la fa dan. Non c'è nulla che induca a pensare a una soluzione. Ma io mi chiedo, come si è arrivati a questo punto? Vedeto, ometo timido, chi desfa el bosco e desfa el pra, se fa dano e no lo sa. Se scomensia sempre da le picole robe. Te tache a spuar sul marciapiè, e el to amigo el buta la cica in tera. Dopo ariva el camion che scarica le lavatrici in mezo a la campagna, e te te cate coi rati longhi 1 metro fora da la porta de casa. È proprio vero. Te conto una storia, ometo. In una cità de le Basse, tanti ani fa, tuta piena de grataceli. Grattacieli? Ma di che città stai parlando? Na cità che se ciama New York. La ga da eser da quele bande là, tra Coreso e Cerea, più o meno. Na cità piena de delinquenti, spaciatori e braconieri che no te ghè gnanca idea. Insoma, te disea, in una cità de le Basse i à fato un sperimento. E el sindico l'è 'ndà a farse un giro in metropolitana e l'à visto che tuti pasava da le sbare sensa pagare el biglieto e l'à dito: "Varda che canaiase, tachèn a meter i sbiri che controla e fènghelo pagar sto caso de biglieto." E i citadini alora i à dito: "Ma seto semo, con tuti i problemi che gh'è in sta cità?" E el sindaco, seto sa el ga risposto? No, cosa? Ndo che la sesa l'è basa, tuti i pasa. Ti taca a farghe la multa a questo che no paga el biglieto. Dighe a quel che no spua a tera, porteghe via la machina in tersa fila a quel altro. Taca a multarli quando i pasa col roso. E te vedarè che calcosa sucedi. E infati qualcosa è suceso là nele Basse. La gente l'à tacà a abituarse a veder neto. E alora anca i spaciatori dopo un poco i à petà lì, parché l'è dificile far le sporcarie in un posto neto e pulito e belo come la cuna de un butin. Ma se te vive in un luamar, l'è dificile che le robe le migliora. Hai proprio ragione. Come sei saggio, Dino. E se l'è merito de tuti de le robe che funsiona, se le robe no le va, l'è colpa de tuti. Dal politico che no manda nisuni a netar la strada, al mafioso che ga el racket de l'asfalto onto, al carosier che se la machina la sbrisia su le squase, la se desfa e se paga le ferie a le Tenerife ndo gh'è manco spusa, al spasin che sta in leto a dormir e i schei le ciapa steso, fin a quela che me sluamara la strada de fronte de casa. L'è trista quela bestia che no para ia le mosche co la so coa, seto, ometo timido. Bisogna che tuti se toga le so responsabilità. E se volen cambiar le robe, bisogna innanzituto liberarse de sta casta che ne obliga tuti a viver nela merda. Hai ragione, la situazione a Napoli è tremenda e dura ormai da troppi anni. E i politici hanno le loro brave responsabilità. Napoli? Sa ghe entra Napoli? Stavi parlando di Napoli, no? Dell'emergenza rifiuti. Guarda qui, che figura becera che stiamo facendo noi italiani in campo internazionale. Seto semo? Chi è che parla de Napoli? Non stavi parlando di Napoli? Ma come? Ma sa vuto che me ne importa a mi de Napoli? No so gnanca ndo el sia Napoli. Ma allora di che diavolo stavi parlando? Mi so drio parlar de quela onta de la Gina Piena, che la me abita de sora de mi, e la me buta zo el bocal pien de piso ogni matina. Gnanca vivesene ancora nei ani de la guera, quando no esistea le fogne e de genar al fredo te tocava nar nel cagaor zo in corte. Ma come? Non hai nominato la casta dei politici come responsabili di tutti i problemi? La casta l'è la Gina. Gheto in mente che calcheduni se l'abia tolta na dona compagna? La ga 90 ani ma no l'à mai visto un osel gnanca a la voliera del zoo de Pastrengo. Ostinata. El me parla de Napoli e mi go i bocai de piso che pioi zo sui scuri, par no parlar de la merda sul davansal. Ma va in mona, va, ti e Napoli. Vo a casa che vo a netarme la cortesela. Oste, una birra per favore. E mi può fare il piacere di lavarmi il bicchiere prima?